ሐይሳም ወሐይሳት ምተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤሪትርያ፣ ቃዝር ሰላመት ናትኮበት ዲብ እንብል፣ እግል ዮም ለዳለ አክባር ለሰዓት ለአቀርብ እግልኩም ስሌማን መሐመድ ሳዕደና። ከዘባዕ ብያሮሱ ግላምብት። ሓክም አቅሊም ዐንሰበ ሰፊር ዐብደለ ሙሳ ምስል ሙደራ ሙዴርያት ለአብ ዲቦም መስኡሊን ዲብ በራምጃት ዐማር ሀድጋ። ዲብ እስብዳልየት መርጅዕየት ብርሃን ዓይኒ እግል ዝያድ 500 መዋጥን ዐመልየት ቅርሐቴን ገብአት። ውዛረት ሐርስ ጠቢዐታይ ፌሻይ ሽፍር ሐረስቶት እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዖ እቡ ትላኬት። ኢራን ዲብ እማራት ወባሕሬን ለሀላ መናፍዕት አሜሪካ በሊስ ህጁም ከም ወዴት ሐበረት። ሩስያ ወቅብለት ኮርያ ዐላቀተን እግል ለአተርዳ እግል ልክደማ አተፈቀያ። ጀምሁርየት ቻይና ወፊሊፕንስ ዲብ ቀድየት በሐር ግብለት ቻይና ለአርከዛ እጅትማዕ ጎማት ወድያ። ታብዑ ለጸንሐኩም አርእስ አክባር ቱ፣ አዜ ህዬ ዲብ ተፋሲሉ እግል ንትዐዴ። ሓክም አቅሊም ዐንሰባ ሰፊር ዐብደላ ሙሳ፣ እትለ ሰነት ጎና እግል ልትሸቄ ስታት ጋብእ ዲቡ ለሀላ በራምጃት ዐማር ወመትቀዳሙ ለከስስ ህድግ፣ ምስል መስኡሊን አቅሳም ወአፍራዐት ክምሰልሁመ ሙደራእ ምዴርያት ወመስኡሊን መሓብር ወዳ። እት ዮም 27 ማርስ እት መዲነት ከረን እትላ ገብአ ህድግ፣ እት ሰነት 2026 እግል ልትሸቄ ስታት ለአፈግረ እግሉ በራምጅ ዐማር፣ አዳለዮት ማይ ጽሩይ፣ ከደማት እጅትማዕየት፣ በራምጅ ርያደት ወብዕድ ለአከምከመ ክምቱ ዲብ ልትሐበር፣ ትሉሊት መታብዐት ወጂበት እንዴ ገብአት እግሉ፣ እግል ዝያድ መናፍዕቱ እግል ልትሸቄ ፊና ትቀደመት። ሰፊር ዐብደላ፣ እብ መሻረከት ናይ ኩለን መአሰሳት ለአትሸቃ በራምጅ ዐቢ፣ ዲብ መንበረት ሸዐብ ዛህር ተቅይር ለአመጽእ ክም ሀላ እንዴ ሐበራ፣ ርኩብ ለሀላ ተጃርብ እግል ልሔሳ ወቀይ መጃል ለአከስት ሰበት ቱ፣ ዲብ ኩለን ምዴርያት ምህም ላቱ ወራታት እግል ልትከደም ዲቡ ትፋና። እምበል እሊ፣ መአሰሳት ክደማት እጅትማዕየት እግል ልትወሳዕ ወወራታት ርያደት እግል ልትጠወር ስታት ጋቢ እግሉ ክም ሀላ፣ በራምጅ ሐቆለ አሸርሐ፣ ዶር ሙጅተማዕ ሕስር ውቁል እግል ልትሀየቡ ወእግል ለአትናየት ተሐሰባ። ሙደራእ ምዴርያት እብ ጀሀቶም፣ ስታት ጋቢ እግሉ ለሀላ በራምጅ እግል ልትዐወት፣ ፈዛዐት ወመሻረከት ሸዐብ ምህመት ከምታ እንዴ ሐበራ፣ እሊ እግል ልትአከድ እብ ኩሉ ጀዋንብ መዳሊት ክም ሀላ አከደው። ዲብ እስብዳልየት መርጅዕየት ብርሃን ዓይኒ እግል ዝያድ 500 መዋጥን ዐመልያት ቅርሐት ዕን ገብአ። ተፋሲል እሊ ኸበር ምን መንሱር ዑስማን ታብዑ። ዲብ እስብዳልየት መርጅዕየት ብርሃን ዓይኒ መሻክል ቅርሐት ዕን ለዐለ እሎም ምን ኩለ ወጠን ለመጽአው 525 መዋጥን ምን ዮም 25 እስክ ዮም 28 ማርስ ዐመልየት ገብአት። ዲብ እስብዳልየት መርጅዕየት በዐል መቅደረት ሕክምና ዕንታት ዶክተር ኢዮብ በየነ ሪናት ለሀበየ ሐብሬ፣ ለእብ መጆብ ፊራሮ ለገብአት ዐመልየት አተላላይ ናይለ ዐወር እግል ዳፍዖት እብ ደረጀት ወጠን ገብእ ለሀለ ጅህድ ክምቱ እንዴ ሸርሐ፣ ቅርሐት ዐወር ለተአመጽእ ድቅብት ምንማታ ዲብ ወቅቱ ዋጅብ ሕክምና ገብአ እግለ ምን ገብእ ክም ተሐዬ፣ ዲብ ግላኮማ ጠወረት ምን ገብእ ላኪን ዐወር ዳይም እግል ትሰብብ ክም ቀድር አፍሀማ። ዶክተር ኢዮብ እንደ አትላ፣ ዐመልየት ቅርሐት ዕን እት ሰነት አርበዕ መረት እብ ገበይ ንዝም እግል ትግባእ ስታት እንደ ፈግራ ልትከደም ዲቡ ክም ህላ፣ እሊ ወራት እሊ እግል ልትዓወት ህዬ ጥዉር አላት ሕክምና ዕንታት ወካፍየት መቅደረት አዳም ዕንዱቃም ክም ህለው እንደ ሸርሐ፣ ምን ክፍለት ወርሕ ጃንዋሪ ሰነት 2026 አስክ እላ ዲብላ እስብዳልየት እብ ዓመት እግል ዝያድ 880 መዋጥን ዐመልየት ክም ገብአት አብርሃ። ቀደም ዐመልየት ታያን ርሒብ ክም ወደው፣ እብለ ረክበዋ ፍገሪት ህዬ፣ እግል ክሉ መዋጥን ሕር ከደማት ሕክምና ክም ለሀይቦ ሐቆለ ሐበራ፣ ዲብ ሰልፋይ ሰለስ ወርሕ ናይ ሰነት 2026፣ ዲብ ምዴርያት ቅብለት በሐር ቀየሕ በህለት ነቅፋ፣ አፍዓበት ወግንዳዕ ክምሰልሁመ እት አቅሊም ምግብ ለገብአት ዐመልየት ዲብለ አቃሊም ብዕድመ እግል ትግበእ ክም ትወደሐ። ዐመልየት ለገብአት እግሎም ጀሃት ዲብ በሀበው ረአይ፣ እብለ ገብአት እሎም ዐመልየት መሻክሎም እንዴ ትገልጸጸ ክም ሐዲስ በርሀት እግል ልርአው ክም ቀድረው ፈርሐቶም ቅያስ ክም አለበ እንዴ ሸርሐው፣ ለገብአት እሎም መራዐየት ሕክምነ ሐመደው። እት ሰነት 2025 ዲብ ኩለ ወጠን እብለ ገብአት ዳሮ ዐመልየት ቅርሐት ዕን ዝያድ 60,000 መዋጥን ዐመልየት ክም ገብአት እሎም ወሳይቅ እስብዳልየት ብርሃን ዓይኒ ወደሕ። ዲብ ቤት ኸበር ሐቆ ንትዐዴ ህዬ፣ እት አቅሊም ምግብ፣ ቅራራት ወፊናታት ናይላ ዕንዳቄና እግል ዐማር ወመጋብሀት እብላ ትብል ሶቅራት፣ እት ዮም 18 ፌብርዋሪ ሰነት 2026 ለገብአ 24ይ ርቱብ እጅትማዕ መጅልስ ለከስስ መብርሂ፣ ዮም 29 ማርስ እግል ሸዐብ ተውዴሕ ተህየባ። ለዲብ 16 ምዴርያት ለገብአ እጅትማዓት አንፋር መጅልስ ፈዓልየት በራምጅ ሰነት 2025 እብ መጆብ ለዐለ መጋብሀት ወዐውቴታት ከምሰልሁመ ዶር ሸዐብ ዲብለ በርናምጅ ሐቆ ለሸርሐ፣ መጅልስ ምንለ ጀማዕዩ ሐብሬ ወለወደዩ ሕፍዝ እንዴ ትበገሰ ወቅታይ ጠለባት ወመሕገዘ በሊስ እግል ልርከብ እብ ሕስር ክም ተሐረካ ሸርሐው። ለበራምጅ ሸዐብ ለአሻረካ ሰበት ቱ፣ ዮም ዓመት እግል ልግበእ ስታት ጋብእ ዲቡ ዲብ ለሀላ ወራታት መሻረከቱ እግል ልወቅል፣ ሰሪት ዕጨይ እግል ልንቀስ ወሕዝዓት እግል ልብዛሕ፣ እብ ፈዛዐት እግል ልሻርክ፣ ደራይብ ሕኩመት ዲብ ወቅቱ እግል ልድፋዕ፣ ከምሰልሁመ ብቅዐ ምህሮ እግል ልትአከድ ዶር ዋልዴን ወምጅተማዕ እግል ልትወቀል ተሐሰበው። መሻርከት እብ ጀህቶም ክጡጥ ፌሻይ ርሶሕ ለአለቡ ድዋር እግል ልትሸቄ ዲቡ፣ ክጡጥ ካህረበት እግል ልትወሰዕ፣ እንቡት ለሀላ በራምጅ እግል ለአተላሌ፣ ወዐውል እስትህላክ እግል ልትሐሰብ ዲቡ፣ ከምሰልሁመ አዳለዮት ሕርያናት ጣቀት ደማነት እግል ልርከብ እግል ልትከደም ዲቡ ለልብል አራእ ቀደመው። መጅልስ ዲብ 24ይ ርቱብ እጅትመዑ፣ ዲብ ለሓለፈዩ ፊናታት ደማነት ለባ ሙነት ቅዚት እግል ኩሉ ዲብ ኩሉ እግል ትትአከድ፣ ለአንበተ መሻሬዕ ሕበር እግል ለአትርዳ እግል ልትከደም ዲቡ፣ ዛሂረት ኪደት ቃኑን ወጀራይም እግል ትትወርኬ፣ መዓወነት ጀሃት ፖሊስ አምን ወሸዐብ እግል ትትረድ፣ መሕገዝ ክደማት መዋሰላት ሐል እግል ልግባእ እሉ፣ ከምሰልሁመ ቀረቦት ደዋ ወአላት ሕክምና እግል ልታመም ገብእ ለህሌተ ፊራሮ እብ ለትወቀለት እግል ተአተላሌ ለልብል ብዲቡ። ውዛረት ሐርስ፣ ሐረስቶት መትነፋዕት ሽፍር ጠቢዐት እግል ልግብኦ ምን አስዕር በሐር ወትረፍ ዓሳ ለአዳላ ሽፍር ፌሻይ ዲብ ኩላ ወጠን እዱሊት ክም ህሌት ሸርሐት። ለምን ሰነት 2020 እብ መዓወነት ውዛረት ሐርስ ወውዛረት ርዝቅ በሐር ትሩድ ወራታት ብሑስ ወጀርቤታት እብ ፍዕል ገብእ ዲቡ ለጸንሐ አፍረዮት ፌሻይ ሽፍር ጠቢዐት፣ እተይ ብርኩት ለለህይብ ከምቱ እብ ፍዕል ክም ተአከዳመ አትአመረ። እትላ መደት እላ ፌሻይ ሽፍር ጠቢዐት እብ ርሒቡ ፈሬ ወዲብ መንፈዐት ልውዕል ክም ሀላ፣ ዲብ ውዛረት ሐርስ ነፈር ልጅነት አፍረዮት ሽፍር ጠቢዐት አሰይድ ሚልዮን ወልዱ ሐበራ። እሊ እተይ ለአወቅል ፌሻይ ሽፍር ጠቢዐት፣ ኩሎም ሐረስቶት እት ባኮም ለሀላ መካትብ አው ኑቀጠት ሐርስ እንዴ ጌሰው፣ ለልሐዙ ቅያስ እንዴ ጠልበው እግል ልርኮቡ ከም ቀድሮ፣ ውዛረት ሐርስ እብ ተውሳክ ሸርሐት። እትለ መደት እላ፣ ለዲብ መዲነት ባጽዕ ለህሌት ሸሪከት አዳለዮት ፌሻይ ሽፍር ጠቢዐት ዐብዱር፣ ዲብ ወሬሕ ሐድ 70,000 ሊትሮ ናይ አፍረዮት መቅደረት ክም ባ ተቃሪር ውዛረት ርዝቅ በሐር ለአክድ። ዲብ ምዴርየት ስነይ ምን ዮም 26 እስክ ዮም 28 ማርስ ሳምን መዳርስ ገብአት። በራምጅ ለሳምን ቅሾት ድራሰት ምህዞ ወሰናዐት ክያጠት ለበብስ ከምሰልሁመ ጅግራታት ዓዳት ወርያደት ለአከምከመ ዐለ። መስኡል መዳርስ ለምዴርየት ኡስታዝ አደም በሺር እት ለአስመዐ ከሊመት፣ ለሳምን ደረሰ ኖስ ኖሶም አምር ወተጃርብ ለልትባደሎ ዲባ መጃል ሰበት ተ፣ ዲብላ መጽእ እብ ለትወቀላ ከም ልትከደም ዲቡ እንዴ ሸርሐ፣ ለበርናምጅ እግል ልትዐወት ጅህድ ለአወደው ሙደርሲን ወሰብ ሽርከት ሐመዳ። መስኡል ዓዳት ወርያደት ኡስታዝ ተስፈአለም ሀብተአብ እብ ጀህቱ፣ ለበርናምጅ ዕቅር መቅደረት ደረሳ ወመዳርስ ለልትርኤ ዲቡ ምህም ክምቱ እንዴ ሸርሐ፣ ዲብላ መጽአ እብ ለተረዳ እግል ልትከደም ዲቡ ትፋና። ሙዲር ምዴርየት ስነይ አሰይድ ስዩም ገብረየሱስ ህዬ፣ ሳምን መዳርስ ደረሳ እብ ገበይ ቀላል እብ ፍዕል ፈህሞም ለአወቅሎ ዲባ ብስር ሰበት ታ፣ ዲብላ መጽእ እብ ለሔሳ ሰብ ፍጥር ወፍዕል እግል ልግብኦ አትፋቀዳ። ዲብ ካቲማላ ሳምን ዲብ ለትፈናታ ወራታት ለተዐወተው ደረሳ ወመዳርስ ጀዋይዝ ተሀየበው። ምተቅብለትና ሐቆለ ሐጫር ምተዓደይት ሙሲቀት ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንተዓዴ። መርሐበ ብኩም እብ ድግማን። ኤራን ዮም 29 ማርስ ዲብ እማራት ወባሕሬን ለህላ መናፍዕት አሜሪካ በሊስ ህጁም ከም ወዴት ሐበረት። ዕቅባይ ሰውረት ኤራን ዲብላ ድወል ለህለያ ምስል መጃል ድፋዕ አሜሪካ ዕላቀት ሰኔት ለአበን ሸሪካት አለሚንዩም ህጁም ከም ወደ ሐበራ። ለምስዳር በሊስ ናይላ፣ አሜሪካ ወእስራኤል እት ዮም 28 ማርስ ዲብ መአሰሳት ነወውየት ናይ ደውለቱ ለወደያሁ ህጁም ከምቱ አትአመራ። ኤራን ለአሜሪካ ወእስራኤል ዲብ መዲነት ቡሸር ለሀላ ዲብ መናፍዕት ሰላም ለከድም መአሰሳት ለወደያሁ ህጁም በሊስ ትሩድ ከም ተህይብ ዲቡ ሐዘረት ከዐለት። ምስል እሊ እባ ልትጻበጥ፣ ዕቅባይ ሰውረት ኤራን ዲብ ዱበይ እማራት ክም ሀላ ለሸርሐዩ መክዘን ድፋዕ ሚሳይላት ዩክሬን እብ ሚሳይል ከም ደመረዩ ሸርሐ። ምናተ፣ ሕኩመት ዩክሬን ለሸሬሕ ነክረቱ ከልየት። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ አሜሪካ 3500 አንፋር ቅዋት በሐር ለጸብጠት ውሕደት ሐዳስ አስክ መንጠቀት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ከም ነድአት መርከዝ ቃደት ለደውለት ሐበራ። ነዲ ዴሽ አጋር ናይ አሜሪካ ለክልቅት ህሌት ምሽክለት ለአኬልም ወከሳር ለለዓቤ ከምቱ መሐልሊን ዐስከርየት ጌሞ። አሜሪካ እብ ስቱር ዐመልያት ዴሽ እግል ቲዴ ስታተ ከምባ ለአጌመመ መጅልስ ኤራን፣ ዴሹ እብ ለትወቀላ ሐዝር እግል ልጽናሕ ቀራር ሓለፋ። እብ ሓለፋ። እብ ጀህት ብዕደት፣ ፓኪስታን፣ ትርክ ወምስር ወስዑድያ ዲብ መዲነት እስላም አባድ ዲባ ወደያሁ ለህለያ እጅትማዓት ውዘራእ ካርጅየት ለሐርብ እግል ልብጠር ሊካ ቀደመያ። ሩስያ ወቅብለት ኮርያ እስትራቲጅየት ዕላቀተን እግል ለአተርዳ እግል ልክደማ አተፈቀያ። ለእትፋቅ ውቁላም ሰብ መዝ ክልኤ ለደውለት እት ዮም 28 ማርስ ዲብ መዲነት ፒዮንግያንግ ቅብለት ኮርያ ዲብላ ወደው ህድግ ቱ ለትበጽሓ። ፈዓልየት ለዝያዳ ዲብ መትሰዳዳይ መሕበራይ እትሳላት ለአረከዛ እትፋቅ እትላ ሰነት እላ ክም ለአነብት ለሰብ መዝ አፍሀመው። ውዘራእ ድፋዕ ሩስያ ወቅብለት ኮርያ ዲብ ወሬሕ ኦክቶበር ሰነት 2025 ዲብ መዲነት ሞስኮ ዲብላ ወደው ህድግ ዲብ አተረዶት ዕላቀት ዐስከርየት ለአረከዘ እትፋቅ ከም ወደው ልትዘከር። ረኢስ ቭላድሚር ፑቲን ወረኢስ ኪም ጁን ኡን ዲብ ወሬሕ ጁን ሰነት 2024 ዲብላ ወደው እጅትማዕ ዲብ መጃላት ዐስከርየት፣ አምን፣ እቅትሳድ፣ ዲብሎማስየት እብ ሕበር እግል ልሽቀው ለለአቀድር እትፋቅ ከም ፈረመው ልትዘከር። ጀምሁርየት ቻይና ወፊሊፕንስ ዮም 29 ማርስ ዲብ ቀድየት ለለአትክሐደን በሐር ግብለት ቻይና እጅትማዕ ጎማት ወደያ። ለዲብ ፉጅያን ቻይና ለገብአ 11 ህድግ ክልኤ ለደውለት እብላ ቀድየት ንዙም እጅትማዓት እግል ሊደያ አተፈቀያ። ቀድየት በሐር ግብለት ቻይና እምበል መተአታታይ ካርጅ ሐል እግል ለአምጽአ እግል ልክደማ ክምተንመ ዲብላ እጅትማዕ አብርሀያ። ቻይና ለቀድየት ምልክየት ክምበን ለልትከሐዳ ድወል ሌጣ ለትከስስ ክምተ እንዴ ሐበረት፣ ድወል ብዕዳት ለወድያሁ መተአታታይ ዲብ ትትቃወሙ ጻንሐት ህሌት። ቻይና፣ ፊሊፕንስ፣ ኢንዶኔዝያ፣ ቬትናም ወብሩናይ ዲብ በሐር ግብለት ቻይና ምልክየት ክምበን ለልትከሐዳ ጋብአት ህለያ፣ ቻይና ለዐባ ክፋሉ ምልክየታ ክምቱ እት ተሐብር ጸንሐት። እት ክል ሰነት ዝያድ 5 ትሪልዮን ዶላር ለልትዋገም ወራታት ትጃረት እብ በሐር ግብለት ቻይና ከም ገብእ ተቃሪር ለፍህም። ምተቅበለትና አክባር ቀደማትም መርአስ አክባር ግልትገም እግልኩም። ሓክም አቅሊም ዐንሰባ ሰፊር ዐብደለ ሙሳ ምስል ሙደራእ ሙዴርያት ለአብዲቦም መስኡሊን ዲብ በራምጃት አዕማር ሀድጋ። ዲብ እስብዳልየት መርጅዕየት ብርሃነ ዐይኒ እግል ዝያድ 500 መዋጥን ዐመልየት ቅርሐት ዕን ገብአት። ውዛረት ሐርስ ጠቢዐታይ ፌሻ ሽፍር ሐረስቶት እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዖ እቡ ትላኬት። ኢራን ዲብ እማራት ወባሕሬን ለሀላ መናፍዕት አሜሪካ በሊስ ህጁም ክም ወዴት ሐበረት። ሩስያ ወቅብለት ኮርያ ዐላቀተን እግል ለአተርዳ እግል ልክደማ አተፈቀያ። ጀምሁርየት ቻይና ወፊሊፒንስ ዲብ ቀድየት በሐር ግብለት ቻይና ለርከዘ እጅትማዕ ጎማት ወደያ። ከሐይሳም ወሐይሳት ምተቅብለትና አክባር ዲብ ለተማም ስለተሌ በራምጃትና መታብዓት በኪተት ዲብ ንተምኔ ንሰራሕ ምንኩም።